Ñuka muskurkani. Kanta mikukrikurka. Ñuka cobijata shitarkani, ñukata muskukurkani, chayka wakankapak munakurkani. Kay kumpankami kanta, chaypi. Chaypi muskuchis muskurkanchik, antes wasipimi kanchik. Puñushunllachu? Kay muñecata ukllashpa puñuy, a ver. Eso, eso. Ya. Hasta rikurka, hawa pichashun, hasta mankayayashun. Wakra, wakra, nishpa, nima manchakunchik. Tayta, ya, ya no. Rupa, kay, ya, tayta, chay, chay shuk. Kayta, tayta. Imashpashi Segundoka upalla upalla purikunka. Payka warmita muskushkanka, payka warmita. Upalla purikunllami. Tuta imakunapi muskukpima kalluta mikushkayarin, chaymi upalla upalla purikunchik. Mikunkapak kayashpa tapuchina kanchik. Imashpa Segundo shina upalla, upalla, upalla purikurka, wakinpi muskushkapi kallukunata mikushkanka payta. Kayanalla kanka ña. Ay, qué café. Segundo. Parlay, parlay. Ñawpa tiempo parlashkashna, pero tiyakunki nin upalla upalla, chifichakuna parlashkashna. Ñawpa tiempota parlashpata, chifichata parlay, mami. Ishkay wawa kashka, warmi ishkay wawa charishkakuna mari. Kanpa wawa solo mikunatalla mañan. Kanpa wawata maypi, may panakuna, may utkukuna, uta uta, kuna kuna, kay rato kichunka. Nishka, chayka kichunllapa nishka. Luri panikunapi kichuwapanipi. Rantikuna apashka nishpaka. Chaypa hawa kaspita waspashkani. Allimi. Haku taytata maskashun narikurinakishmi. Taytaka illashkamari kaykaman, llama tawasna waka. Hakulla turiku, tayta kichkaman rishkayarin, kaypi kashka, mashkichina yachanta rishkayarin. Llukshishun, paniku. Ñanta maskashpa, kaspimanta urashpa urashpa, maskashpa maskashpa, ñanta maskashpa, punta maytapash rishka, maytapash rishkallapita uchilla wasiku, uchilla. Maskashpa, chashna chashna timpukushka. Shamunkichik, yakuka ñami kunushka. Tayta tía. Ari wawa, shina hunta washamuna usha. Kuya uma timpunkakaman, chaymi hakush. Kanta Mariano Grejone. Ay, paniku, ay, paniku, ay, paniku. Paniku. Imachari tukurka. Usaway. Kunka tullitaka ama usawankichik, chukrishkami, nanakun. Ñuka turikutamari mikushka, imashna alli tiyarkushata maskashka. Tullukuta, tullukuta, tullukutaka markari, apari apari apari, akushina tapushpa tapushpa tapushpa, markari pakakushpa pakakushpa, shinashpaka hila hila maskashpa rikullapitaka ña Tayta Diospaman chayarishka. Puntaka chay shuk librota shuk taytaku karashka kashka nin, papakuman Belénta tukashpa purikpi shuk ruku, ruku, ruku taytakumi yaku librota karashpa sakishka nin, chay librota allichishpa, allipacha allichishpa, allichishpa charinkichik, sino kashpaka chay mundo enteropak yakumi chakinka punta, shinallatak pukyukuna, waykukuna, la markuna, shina tukuylla, tukuylla chakinka, chaytaka ni pi shuwachun, na sakinachu nishpa, shina tikra tikra advertishpami karashpa papakuman sakishka nin, Belénta tukankapak rikpi shuk ruku, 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 ruku taytaku. Chayka chay librotaka allipacha allichishpa, allichishpa charina kanchik nin. Si chay librota apakpika ña mundo entero yaku illa kidarinka. Chay kunanpi chay yakuta cuidana kanchik, imana kanchik, yaku tukurinkalla ninakun chayka. Chay librota si shuwachinchik, si yaku illa tukuylla gentekuna kidarinka. Kay papel, kay kamu hatun ministirishka, ministirishka. Kay tukuylla mundo enteropi kayta tarishpaka kaypimi tiyanakun rikunki. Kay kamupimi shuyushka kan, kay imasha rikunki, kaypi imasha shuyushka, imasha rurashkakuna nachu, shina tiyanakun rikunki. Yaypi kanki, allikuta rurakrinchik nachu, doblashun, shinakuta doblashpa tiyakunkami, shinakuta rikunki. Chaypi kaykuta churashun. Ya, yariya kanki, hatun yachpa. Ñukanchik kay mundopak yaku chakinkami. Kay allipacha ministirishka, mutsurishkami kan kayka. Chaymanta kay pakakrinchik. Kayku tapashkalla kidarin, hawa shinakuta nachu. Kay hawapi yaya rumimi tiyan, shinakuta nachu. Hakulla kunanka wasita, yariyanki nachu. Machetewan shamushpaka maskankilla, tiyakunkami kaypi. Haku, haku wasita. Aquí hay más ambiente. ¿Qué dices tú? Gracias. Ha sido una piedra sagrada, de que nuestros ancestros nos conversa. Ahora en este tiempo ya no se oye tampoco esas historias. Más o menos eso un poco les explico yo. En esa cascada había una puerta que iba a abrirse. Kayku tapashkalla kidarin, hawa shinakuta nachu. Kay hawapi yaya rumimi tiyan, shinakuta nachu. Kaypi tiyakushka. Son ustedes. Sí, ¿y tú qué haces aquí? Nada. ¿Y qué es eso? Nada. ¿Qué es eso? Nada. Imatachari uku urata rumimantami llukchirka. Nima na kanka. Ñuka ministini. Imata yari. Imachari Marcosta katimushka yari. Imatashi kayari. Benedict, Ricardo, mayta kankichik? Benedict, Blanca, mayta kankichik? Blanca. Maytashi rirka. Gracias a Dios. ¿Y los demás? No sé, se perdieron. ¿Qué pasó? Qué extraño. Vayamos a buscar a sus compañeros. Maytashi rirka? Blanca! Benedict, maypita kankichik? Maypishi. Ayaw. Ay. Blanca! Benedict! Blanca! Mayta kankichik? Blanca! Blanca! Pita kankichik? Ñukamari kaypi kani. Pita kankichik? Ñukamari kaypi karkani. Kayshukkunaka? Mana rikurinka. Chinkarkamari. Ni pi na rikurinka, ni riksitapish na riksinika kaytaka. Mana riksishpallatamari ña rikurkani. Kayshukkuna ima tukurkashi. Ñuka tuparirkanimari kanpak paniwan. Maytaka payka, yari? Chaypimi tuparirkanchik, chaymantaka imachari shamurka. Ñuka urmakpi, umapi yankata imacha waktan yarirka, chaymanta unayta casi llakirashkani. Chayka kidakpi chaymantaka ña rikcharinkama illashkami karka. Na rikunika. Maytashi riparka? No sé. Maskana kanchik kunan. Maskarishunchik, ñukapa amigopash na rikurinka, Benedicto mayta rishka na yachanika. Mana rikurinka, ñanpash mana, ñankunata maskanakun. Por eso yo les dije que regresara. Ñuka tikraychik nirkani ukupillata. Maypicha karkapish. Mana kan, ima shutita kanki? Ñuka kashkata markani kanka, ima shutita kanki? Segundo, Segundo niwan. Segundo. Segundo kan. Mana ñanpash. Imachari urmamari. Tikranallamari kashka kashun ñukanchik ukupillata. ¿Quién eres? Pita kankiyari? Kayka kanpa amigopa ropatami churakushka. Ñuka amigotallata kanpa kumpa. Manchishka. Pita kankiyari? Imasharkankitayari? Benedicto, imasharkankita? Ñuka amigota imasharkankitayari? ¿Qué le hiciste? Kaymari wañuchishka ñuka amigota. Chinkashkama ñukaka, chusku killata kaypi purikuni. Pita kankichiyari? Ñuka kumpakunawanmi chuskupurami shamurkanchik, chaymantaka ñukanchik shuk puestokupi tiyanakukpi imachari shuk puyu cuentashnalla yanka shamushpallami gulpi tukurikpi ñukalla quedashkami, kashna kunan horaska purikuni kay sacha ukupi, chinkashkami kani, pushawaychik. Pero imashpata kay pintutaka churakuriyakunkiyari? Ñukapa amigopa pintumari. Imashpata yawarllayari? Imasharkankitayari? Sacha ukukupi purikushpami ña pantalonkuna tukurikpimi ñukaka kashna purikushpami kashna ña yawarlla ropakuta tarirkani ñukaka, chaymi chirichishpa churakushpami ña purikuni. Ñawpaylla, ñukanchikka washata katishun rikushpa. Kayshukkunata maskashunchik. Uchi, maskashunchik. Ima shuti nirkanki kanpa kumpaka? Kawsancha, kawsanka. Imarkatayari yanka yanallarka, yankatami tankashpa purika. Llupita shita sakirkaka. Maymanta rishunchik? Ña anchurirkama. Anchurirka ña. Hakuchi, uchi. Ñantapish na tarinchik kunanka. Maski kaypi puñuyta puñushunchik. Kaykuta tutayakrin shina. Ñama tutayakrin. Y tamyakrinma, kaykupima alli ña taparishpa puñunkapapash. Anteskarimari fosforota apamushkani, nachu? Ñukaka ña urmashpapash chakita ña pakishkani ña. Ñuka puñunata kaypi kakrini. Kaykupish puñurinki. Ñukaka kay ladokuman puñushalla. Kaytaka. Kunushpani. Maski puñupankichiklla, nachu? Ya, ya. Kayta rikushpa kapankichik, shuwankami ñukata. Ya, ya. Imapi uyarikpika cuidarishpa kashunchik gulpillata. Espera, espera. No temas. Espera, espera. No temas. No te haré daño. No temas, temas. No te haré daño, daño. Apresúrate. No dejes que nuestra vida se extinga. Confío en ti. Casi no tenemos lágrimas para pedirte lo que llamas. La poca lágrima que nos queda destruye y mata, porque es una mezcla de ácido y carbón. Pishi kapani. Ñuka panicha. Ricardo, utiya shamuy. Pita kanki? Blanquitachu kanki? Ricardo. Blanquitachu kanki? Shuyakunimi. Maypita kankiya? Maypita kankiya? Shamuylla, kaypimi kani. Maypita kanki? Pita kankiya? Kanta pushankapami shamurkani. Pero ñuka kumpakunapish tiyan, ñuka kumpakunata pushanami kani. Na, hakulla, paykunataka ña shuk pushankapa rirkama. Pushankapa riparkachu? Pero ñukapa kumpakunatapash pushashpami rina kani, ñuka kumpakunata chariniraama. Na, hakulla, chaymi ña shuk pushankapa rirka wasiman. Shinaka pushaway. Ayaw, imata imashankiya? Segundo! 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 Rikchari, rikchari. Illanmari Ricardo, illan. Maymanchari rin. Manchanaytamari chirikushka. Ñamari puncha. Ricardo maymanchari rirka. No sé, amigo, na sintishkanika. Ashtama chirikun. Ñuka tutatari puñurkama. Kumpa! Kumpa! Achichu, maymanshi rirka? Haku maskashun. Ñawpayari, chirikunmari. Ricardo. Ñuka tawnata pasha. Ricardo. Kayta haku. Ya, ya, hakulla. Ñawpa ñawpay. Katimushalla. Ricardo. Ricardo. Ricardo, mayta kanki? Pakakunkiyari. Ricardo. Na rikurinka mayta rishkapash. Mayta rirka? Kaparimunka, pero ñukanchikmanta ña partirishpaka. Ricardo, mayta rishunka? Mayta rirka? No sé, mayta rirka, kayta urayman manchani, hakamari kaytarapish hawaman rishka kanashnallaka. Haku nishpa rina karka paypash. Puñushpa manllanayta muskurkani. Ricardo. Kapari, kapari, pinche. Ricardo. Ñanpa wakli, wakli, ñanpa kumari. Mayta rirka? Berna, shamuy. Yawarmari. Alanay, kaykunapi cierto yari. Imarkushi shinarka? Alli rikuy yari, kaykunapi yawar. Ricardota wañuchishkari, ima kash? Cuerpoka? Rikuy, kashna yawarkuna yanka rishkallamari. Mayta rirka? No sé, ñukaka. Ñawpaman maskankapa rishun. Na, ñukaka na rinayanchu, ñukataka ushashka manchanayan yawarta rikushpa, ñukaka rikrinillami, haku, hakulla. Haku. Rinima, rinima ñukaka. Haku maskashun. Ricardo. Berna, tikramuy. Ricardo. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Cómo sea. Ala, kayka ñuka kumpakunapa pintumari. Kaypima kaykunataka gulpi mikushka, razón mana tarishpa purishkani. Kunanka de gana chayshuk kumpatapish sakishpa shamushkani. Tikrashalla, maypishi ñukapa. Berna! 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 Berna. Berna. Segundo. Segundo. Berna. Imashkata kanki yari? Berna. Imasharka yari? Hatari yari, yari. Pita imasharka yari? Chificha puri. Kanta, kanta chaynipimari ñukanchik kumpakunata gulpi wañuchishka kashka, kanta de gana sakishkani yashpamari kutin tikramukurkani kanpaman. Chificha purikun. Kayta, uyanki, kayta cuidanki. Ama kichuchun sakinkichu chifichaman. Kaytachu cuidasha? Kayka ninan mutsurishkami. Kayta chificha kichushpaka, gulpi, gulpi yakuta apashpa rinkami kayka. Gulpi gentekuna yaku illami kidanka. Ya. Cuidanki, apanki. Ya. Uyashama. Apanki, kallpay, ñami shamukun chifichaka. Ñuka Kallpay, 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 kallpay. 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 Yapayta wañuchishka. Despierta, despierta. Ven conmigo. Ven conmigo. Has pasado la prueba. Te has entregado por completo para proteger la madera, proteger el agua. Ven conmigo. Ven conmigo. Imashtimi, kayshuk kumpaka ama ña kay kaspitaka kichuchun sakinkichu, cuiday nishpami nirka. Maypi ushashkakama ñuka cuidashpa katisha, maypi na ushashpa ña. Ushankakama defendina kani kaytaka. Ñukapamari, kayta imapata munanki ña? Apamuy, ñukami ministini. Para proteger el agua, no se necesita que haya maderas con poderes especiales. Simplemente la actitud de cada ser humano hará o deshará este mundo. Yo soy tal vez menos importante que los deseos de los seres humanos. Los espíritus sentimos amor igual a ellos. Cultivamos y regamos amor por todo el mundo, a todo lo que existe en este mundo, sin esperar nada a cambio. Ahora, aunque el amor permita sacrificarme para dar cada día, cada instante, la vida a un ser, ya no podré, porque me agoto. Las acciones negativas contra la naturaleza me destruyen. Estoy enferma. Me extingo poco a poco. Con tanta contaminación quizá me extinga por completo. Cuando pase eso, también se apagará la vida de todo ser viviente en este mundo. Esto pasó, esto pasó en mi vida en la tierra. Ahora estoy aquí. En verdad, la Pachamama llora, la naturaleza llora, el agua se extingue. Hemos alterado la vida que tenían nuestros antepasados. Se pierde la cultura, tradición, idioma, vestimenta. Se pierde la vida. Ahora, ahora solo hay vanidad, violencia, orgullo y mucha contaminación al medio ambiente. Ya no creemos en los espíritus, dioses naturales. Ya no valoramos la vida, la vida que nos brinda el agua. Hago un llamado a todos, que por favor cuidemos del medio ambiente, cuidemos del agua. En este mundo globalizado, con visión de avances tecnológicos y desarrollo mundial, la naturaleza es vista como una fuente de recursos económicos y no como un todo que debe respetarse para la propia existencia de los seres humanos. Se talan árboles con fines comerciales. Se extraen minerales y otros recursos, dejando completamente desierta, desnuda y manchada de contaminación a la Pachamama. Este mundo se autodestruye. No les importa lo que puede pasar si se destruye la naturaleza. Solo les interesa el dinero y ganar fama inventando, descubriendo cosas, cosas que solo dañan la mente humana y su alrededor. El agua, sangre de la Pachamama, es abusada y destruida. Se agota el agua, se extingue el valor del agua y su espíritu está llorando, llorando lágrimas, lágrimas que también se agotan, lágrimas que ya no parecen lágrimas.